O, picturean ta kamo. O, picturean ko kamo duwa, o. Yan, amo na. Yan na sa bulsa kan bag mo, tan-awon na daw sa plastik sa irarom. Hayan pa baga, o. Di mo man nakita, o. Amo na talaga sa mga pandak. Kuyan, huda kulon. Hain? Ata, hinog na an? Na green? Iyo. Maluyaon kami. Dahil ko mga kinuha ta. Suka ina mga mangga di, o. Nilaw-nilaw na. Ito. Ito. Abdo yun yan. Kadakal baga doyun. Yan, ati. Ubusan mo na, ati. Yan. Dali, dali na. Pwede na. Busog na ito.